Nǎkí zɛ́tɔ́ nɔ gbɛ́ zɛ nyi gbě ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi kúdó lě hwenu. Ayidosún ɔ́ sín azǎn 11gɔ́ gbe wɛ mǐ ɖe égbé bɔ é nyí nyɔ̌nuzángbe. Xójláma lɛ́ɛ ɔ́ zɛ hwɛ mɛ, bɔ é kó ɖo alɔ mǐtɔn nu fí. Xó e yě hɛn nu kpɛkpɛ lɛ́ɛ é ɔ́, fɔngbe mɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Matin Libre étɔn é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. Éhɔ́nmɛ tɔn, é sɔ́ ɖó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, ajɔ ɖaxó ɖé tíin bɔ è ylɔ́ ɖɔ Prix du leadership sportif, lɔ̌nyijǐfɔ́nkan sín akpá xwé nɛ́, xwe e mǐ dó gǔdo wá yi é ɔ́, bɔ é lɔ alɔ sɔ́ xó ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ɖó nukɔn yi ɖo akpá gěgé xwé ɖésú, bɔ é zɔ́n mɛ e nyí agbɔnzɛn ɖo gɔnu ɖaxó énɛ́ ɔ́ nu é, mɛ ɖaxó Sidikou Karimou, éyɛ́ din ɔ́, ajɔ tlitli énɛ́ ɔ́ è sɔ́ lobo sɔ́ dó e bó ɖó wuntun i ná xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, nyɔ̌ wa mɛ ɖaxó ɔ́ tɔn è tunwun n'i dódódó, bónú é ní lɛ́ vɔ́ gbɛ̌ kan d'é nu, ɖó akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́ nukɔn yi ɖe ɖésú mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn Sidikou Karimou, éyɛ́ din ɔ́, é wɛ nyí mɛ e ɖu ajɔ ɖaxó énɛ́ xwe e mǐ dó gǔdo é ɖo lɔ̌nyijǐfɔ́nkan sín akpá xwé é, bɔ Matin Libre é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun etɔ́ ɖɔ mɛ jlé, xó e ko ɖɔ ɖ'ayǐ ɖo mɛɖée jlájlá hwenu ɔ́, wa nǔ xwedó pɛ́ɛ́ ɔ́, è ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɔ wɛ ɖo Romuald Wadagni sín alɔ nu, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖó Benɛ́ to mǐtɔn kpódó to e lɛ́ lɛ̌ dó mǐ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kpó ɔ́, mǐ ná nɔ wɛn, bɔ gbɛ ɔ́ bǐ xwíí ná mɔ nukúnnú jɛ mǐ wú, bɔ mǐ ná nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ xúsúxúsú, bɔ nukɔn yi ná sixú tíin ɔ́, Romuald Wadagni é ma ko dó akpá énɛ́ ɔ́ ɖo hwenu e é ɖo éɖée jlá wɛ sɔ́ mì sɔ́ mì hwenu a? Hǔn ɖɔ gbe bó wa gbe ɔ́, é ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ xó nǔgbó din. É xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, afɔ nukɔntɔn ɖě mɛ ɖaxó ɔ́ ɖe ɔ́, Benɛ́ to ɔ́ ná nɔ wɛn sɛ́ dó mɛ bǐ xwíí gɔ́n alɔ alɔ mɛ ɔ́, bó ná kɛ alɔ bo yí mɛ bǐ jó ɖó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Romuald Wadagni é ɖo énɛ́ ɔ́ wa wɛ. Wǎ tomɛ bo wá nyɔ́ nǔ sín ali nu ɔ́, nukɔn yi ɖó ná tíin nɛ́. Benɛ́ to mǐtɔn ko ɖo afɔ gěgé ɖe sɛ́ ɖó nukɔn wɛ, bó xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é ná nɔ wě dédé ɖo gbɛ ɔ́ sín nukɔn, bɔ wǎ tomɛ bo wá nyɔ́ nǔ sín ali nu ɔ́, mɛ ɖěbǔ hɛn ɔ́, é ná wá Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, Benɛ́ to mǐtɔn ɖésú din ɔ́, é ɖo ali énɛ́ jí xwíí kpowun mɛ. Matin Libre wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Matin Libre ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ jlé Benɛ́ to mǐtɔn din ɔ́, é mɔ ɖɔ UNFPA ɔ́ din ɔ́, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bɔ nǔwiwa wegɔ́ ɔ́, é nyí jǐnján ayǐ bó ɖɔ xó xúsúxúsú kpódó dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ kpó ɔ́, è ko nyi kan nú mɔ̌hunkɔtɔn nyí akpá xwé wegɔ́ ɔ́ xwíí xwé bɔ è bló mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔ ɖěvo e è lɛ́ vɔ́ nukún d'é mɛ bó ɖo kpínkpɔ́n wɛ bó ná sixú sɔgbe dó mɛ xá kéwún ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, FSS din ɔ́ ɖě ka ná bló gbɔn, bɔ hwenu e mǐ ka ɖe din ɔ́, ɖěe gbɛ ɖo nukún hun gbɔn wɛ, ɖó ayǐ ɖo hǐnhɔ́n wɛ ɔ́, nǔ nɔ ɖo hǐnhɔ́n wɛ nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yě dɛɛ din ɔ́ dó nukún wěma yětɔn, sɛ́n yětɔn tɛnmɛ tɛnmɛ, bó vɔ́ húzú ada ná, bó sɔgbe dó mɛ xá píwún ɔ́, yě ko ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ xó, Matin Libre se ɔ́ sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. L'Autre Vision, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, CRIET é wɛ mǐ lɛ́ɛ mǐ ná kplá mi sɔ́ yi. CRIET fínɛ́ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lě e sɛ́n e sɛn bɔ è sa dó Désiré Vodonou kpódó mɛ e bɔ dó wǔtú tɔn bó ɖo ahwan ɖokpó énɛ́ mɛ kpó é ɔ́, è dó zogbó jí xwíí mɛ, ɖó mɛ ɖaxó ɔ́ lɛ́ɛ ylɔ́ xó alɔkpa ɖé flɛ́n, é ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, è lɛ́ dó zogbe sɛ́n énɛ́ ɔ́ jí titewungbe, bɔ lě e ná nyí gbɔn é jɛ́n kɔn nɛ́, bɔ L'Autre Vision é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Info Matin é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, fí e mǐ ka ɖe din ɔ́ kpódó lě e Benɛ́ to ɔ́ ɖe gbɔn ɖo toxó ɖɔ sín ali nu ɔ́ kpó ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta e ma ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpa kpó ǎ lɛ́ɛ ɔ́, fí yě ka ɖe tawun a jí, abǐ nyɔ̌ wa mɛ ɖaxó ɔ́ tɔn é ko nyɔ́ yě nukúnmɛ xó fɛ́ có yě dɛ̌n a jí? Nǔkanbyɔ́ xwíí wɛ mɛ, bɔ Info Matin é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Fraternité lɔ wá éhɔ́nmɛ, é fɔ́n zǎn ɖésú bó yi kan xó byɔ́ Gilles Badet, ɖó sɛ́n dodogbasá mǐtɔn ma ɖo xwégbe xwenu 33gɔ́ ɔ́ ɖu wɛ a? É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, sín hwenɛ́ ɔ́ xwíí káká jɛ din ɔ́, ɖɔ sɛ́n dodogbasá ɔ́, azɔ̌ e nyí étɔn é ɔ́, é wa dódódódó mɛ. To wɛ nɔ ɖu gǎn, to wɛ nɔ sɔ́ gǎn sín ali nu ɔ́, é ɖo pɛ́ɛ́. Mɔ̌ jɛ́n togán tɛnmɛ tɛnmɛ e é sɔ́ dó azinkpo jí é, azɔ̌ tɛnmɛ tɛnmɛ e é wa bó xwedó sɛ́n to mǐtɔn tɔn é ɔ́, é jɛ hungbe ló jɛ gangbe ɖésú, bɔ é kpó ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́ to mǐtɔn ɔ́, akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́ nǔ bǐ ɖo pɛ́ɛ́ bɔ nu tɔn ɖo tóbú é lóo, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Fraternité, éyɛ́ wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, bó lɛ́ sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́, lě e ɖo nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn wɛ din ɔ́, nukɔn yi ɖo tíntín wɛ ɖésú titewungbe, ɖó ɖě é ka ná wa gbɔn, bɔ nukɔn yi ná tíin, bɔ ɖyɔ̌ɖyɔ́ ná tíin ɔ́, è ɖo énɛ́ ɔ́ ɖésú kpɔ́n sɛ́ dó wɛ lóo. Le Matinal é fɔ́n zǎn ɖésú titewungbe, bɔ mɔ̌ lě nǔ yaɖéyaɖé ɖěvo e zán gete ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ, é ko ɖo fínɛ́ xwíí ɖ'ayǐ lo ɔ́, è sɔ́ jɛ akángun mɛ. e-Pass wɛ è ylɔ́ ɖɔ. É xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́ ví e ɖo togúdo lɛ́ɛ é ɔ́, yě sɔ́ sixú ɖo nǎ to wɛ gblɛlɛlɛ, ma ná jɛ tagba, cóbó yí passeport, un xwe tomɛ wéma yětɔn gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. Cɛ́jú 30 mɛ kpowun ɔ́, a yi atɛ xwíxwí lɛ́ɛ jí ɖo alɔlókan towe jí ɔ́, a ko bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn xó bó sɔ́ ɖó gǒtó, bɔ a xwe fí ɖé, a ko yi mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É sɔ́ ɖu hwɛn ǎ, é ɖu cɛ́jú ǎ. Ðɔ é ɖe nɛ́ e-Pass ɔ́ wá, bɔ un xwe tomɛ wéma, passeport mɛtɔn din ɔ́, ma tɛ ɖo xɔ towe sá ɔ́, a nǎ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn yí xwíí kpowun bɔ xó fó wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. L'Événement du Jour é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, ényí ɖɔ wě e è nɔ xo ɖo távo jí, bó nɔ́ kpɔ́n ɖɔ mɛ̌ ka ɖu ɖ'é jí a, é sín akpáxwé wɛ mǐ ko ɖe din ɔ́, Wadagni kó wá mɛ, bó ko ɖo étɔn fútú wɛ xláxláxláxlá, bɔ lě e é ko ɖo cící gbɔn wɛ din ɔ́, è ko ɖo mimɔ sɛ́ dó wɛ dán mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé, passeport e nyí Benɛ́ ví lɛ́ɛ tɔn, togúdo jɛ́n wɛ nyí ɔ́, é sɔ́ ɖu hwɛn din ǎ mɛ. Kéwún ɔ́, a yi atɛ xwíxwí jí ɔ́, a nǎ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kpowun bɔ xó fó. La Boussole éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Romuald Wadagni é bló hwɛzizɛ bó yi Guinée-Bissau sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n é ɔ́, ahwangán Horta Inta, éyɛ́ din ɔ́, lě e Benɛ́ to ɔ́ akwɛ́zínkan sín ali nu ɔ́, é húzú hawun bó ɖó nukɔn yi gbɔn é, é kpa gbe ná ɖésú titewungbe mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Benɛ́ to mǐtɔn ɔ́, é sɔ́ nǔ lɛ́ɛ din, titomɛ gěgé wɛ é sɔ́ mɛ, bó ná dó bɔkun nú nǔ lɛ́ɛ nú Benɛ́ ví e ɖo togúdo lɛ́ɛ é. Cɛ́jú 30 mɛ kpowun, a ko mɔ passeport, un xwe tomɛ sín wěma towe yí kéwún, bɔ xó énɛ́ ɔ́, é ná jɛ kɛ́n ɖokpó bɔ a lɛ́ ɖɔ xó ɖěvo, ɖó nǔ bǐ wɛ ɖo hǔzúhúzú wɛ, Benɛ́ to mǐtɔn lɔ hǔzúhúzú wɛ ɖo ali gěgé nɛ́. É wɛ zɔ́n Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é lɛ́ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́ to mǐtɔn din ɔ́, é hun éɖée dó jɛ nú gbɛ ɔ́ bǐ xwíí kpowun bɔ xó fó mɛ. Benɛ́ to mǐtɔn ví jí ayǐ ɔ́ kpódó togúdo kpó din ɔ́, xúsúxúsú nɔ bɔ nukɔn yiyi tíin ɔ́, Wadagni é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ bó ɖo blǒbló d'é jí wɛ xwíí, bɔ é byɔ́ ɖɔ lé è ná xo alɔ nú mɛ ɖaxó ɔ́ kpowun bɔ xó fó mɛ. Sidikou Karimou, mɛ ɖěvo e è nǎ xo alɔ ná é nɛ́, ɖó lɔ̌nyijǐfɔ́nkan sín ali nu, xwe e mǐ dó gǔdo wá yi, ɖo gɔnu ɖaxó e nu wɛ mɛ ɖaxó ɔ́ ɖe fínɛ́ é ɔ́, ée wǒ mɛ é wa azɔ̌ ɖésú titewungbe bɔ nukɔn yi gěgé tíin, bɔ é zɔ́n ajɔ ɖaxó e è nɔ ɖɔ Grand Prix du Leadership Sportif 2025, xwe e wá yi, xwe e mɛ mǐ dó gǔdo wá yi é tɔn wɛ nyí mɔ̌ nyí mɛ. É wɛ mɛ ɖaxó ɔ́ din è sɔ́ din, bó sɔ́ ɖó así tɔn gblangun. Lě e é xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, nyɔ̌ wa nya énɛ́ ɔ́ tɔn ɔ́, nya bǒnɔ énɛ́ ɔ́, é byɔ́ kpowun ɖɔ lé è ná kpa gbe tɔn n'i mɛ. Mɛɖésúnɔ wa, mɛɖésúnɔ có è nɔ dó gbe tɔn nú mɛ nɛ́. Hǔn è kpa gbe énɛ́ ɔ́ nú mɛ ɖaxó ɔ́ ɖésú titewungbe, bɔ ajɔ énɛ́ ɔ́ é jɛ así tɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Benɛ́ to mǐtɔn nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bɔ wǎ tomɛ nyɔ́ nǔ yi sín ali nu ɔ́, nukɔn yi ná tíin káká yi gbɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ ɔ́, è ko ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí xóxó, bɔ Matin Libre é se bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nǔ e xójláma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nu éhɔ́nmɛ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ kó ɖe ɖɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Sɔ axɔ́súzángbe ɔ́, xójláma ɖěvo lɛ́ɛ ná kó ɖo alɔ mǐtɔn nu, gan e mɛ pɛ́ɛ́ ɔ́, mǐ ná lɛ́ sɔ́ ɖó así nú mi, se a?